Kaypi kani ñaña Selmirawan, pay cuentanka shuk sumak historia. Ñaña Selmira, ima historia cuentankichik? O ima historia cuentanki? Rutmanta. Rutmanta. Ña, ñaña, cuentaway, ñaña, por favor. Tukuy. Israel Belén llaktapi yapa yarkay tiyaska manara apukuna tiyaska horas. Chay horas mana Dios yanapaska chay llaktapi. Muyukuna mana wiñaska, tarpu muyukuna, mikuna muyukuna. Chay shuk Israel ayllukunamanta shuk ayllu yuyarirka karu llaktaman ringapa, Moab llaktaman. Chayman tiyaska mikuna muyukuna achka. Pay ringapa yuyarirka, paypa warmi Noemí, paypa ishkay churi wawakunanti. Pay chay llakta, Moab llaktaman riska. Chay runapa shuti kaska Elimelec, paypa shuti. Chay runa Moab llaktapi mana unayta kawsaskapi wañurka. Noemí sapalla sakirirka ishkay churi wawakunallawan. Ranti chay churi wawakuna wiñasa warmiyanakurka chay karu llaktaman kawsak warmikuna, extranjera warmikunawan. Chay churikunapas kawsaranakuska 10 wata paykunapa warmikunawan, chasnapipas wañunakuska ishkanti churikuna. Ña Noemí sakirirka sapalla paypa kachukunawan, ishkay kachukunallawan. Chasna pay kawsaraskapi yuyarirka, uyarka, chay Belén llaktapi kuti muyukuna sumakta wiñaskata, achkata wiñachiskata, Dios yanapaskata yachasa, y pay kuti mushumanta kutingapa yuyarirka. Entonces allicharinakuska ringapa paypa kachukunawan. Ranti ña riraskapi, chawpi manara karu riraskapi, Noemí yuyarirka, paypa kachukunata rimangapa kallarirka. Kankuna kutichi kankunapa llaktaman, kanpa ayllukunapaman, nisa. Ñukata ama katiwaychichu, mana charinichu churikunata, kankuna ñuka churikunawan kariyangapa. Awilami kani, kuti kariyasapas mana shuk wawata tupapi, mana wiñanankaman mana chapanata ushankichimachu, rimaska kachukunata. Chasna paypa suegra rimapi, kari mama rimapi, paykuna llakirisa wakanakuska sinchita. Ama sakiwankichu. Ñukanchipas rinayanchi kanpa ayllukunapaman. Ranti Noemí mana sakirka rimangapa. Kutichi kankunapa ayllukunapaman. Richi, nisa. Chasnapi shuk kachu Orfa shutiyu kaska. Shuk kaska Rut. Chay shuk kachu Orfa niska ña paypa kari mamata samashun nisa ña ringapa kallarirka paypa llaktaman. Ranti Rut mana munarkachu, pay mana sakirinayasa rimarka: Ñuka kanwan risha. Kanpa llakta ñuka llakta kanka. Kanpa Dios ñukapa Diosmi kanka. Kan maypi wañunki, ñukapas chayllapita wañusha. Maypi kan churay tukunki rumi utkupi, ñukapas chayllapita churay tukusha. Kanta mana yanapapi Dios ñukata castigawachu, nisa yuyarirka, rimarka Rut paypa kari mamata. Noemí ña katirka, ishkaypuralla rinakurka, purisa, purisa, paktak rinakurka Belén llaktapi. Paykuna paktaska horas kaska, chay cebada muyukuna arrozshina rikuri, pallana horas kaska ña. Chaypi paktanakuska. Paktaskapi paypa kachu Rut rimarka. Mana ima mikuna tiyarkachu. Chay Maskangapa rirka shuk chakrakunaman. Chay pitiriska, sakiska wankukunata pallangapa. Chaypi pallaska, paktagriska shuk chakrapi. Chaypi shuk trabaja runakunata mañaska: Sakiway ansata pallangapa, kay wankukunata pallasha, nisa. Paykuna ari rimanakuska, pallay rimanakuska. Chaypi pallaska shuk puncha. Kutin kayandipas chaymanllata riska. Chasnapi ña mana yachaskachu paypa allipa kaskata. Chasnapi paktamuska chakraman. Chay runapa shuti kaska Booz, Boozpa chakra kaska chay. Chasna paktamusa rikuska. Paypa caballopi shamusa, paktamusa saludaska paypa trabaja runakunata. Alli puncha, Dios kankunata yanapachun, rimaska. Rantipas kutipanakuska chay trabaja runakuna: Alli puncha, kantapas Dios yanapachun, rimaska. Chasnapi chay trabaja runata tapuska: ¿Pita kan chay shipas? Mana riksiska shipasta rikuni, rimaska. Chay trabaja runata ranti tapupilla rimaska: Noemiwan chay karu llaktamanta shamun shipasmi kan, rimaska. Chasna rimapi rimaska: Ama killachinkichichu chay shipasta. Kasilla rikunkichi. Ñuka kuna paywan cuentarisha, rimaska. Chasnapi ña ansata samaraska, chay runa cuentaska, chay trabaja runa cuentaska. Pay shamuskamanta mana sakiskawan trabajarka, kunalla ansata samaran. Chasna samaraskapi Booz kayaska. Booz kayapi pay mayayaska. Rimaska chay runa, chay Booz niska shuti runa rimaska, chay shipas warmita rimaska: Ama pipa chakramanpas pallagrinkichu muyuta, rimaska. Kay chakrapi pallanki, rikunki maytami ñukapa trabaja warmikuna rinakun, pariju trabajanki. Upianayasaka, ñuka rimasha ñuka chay trabaja runakunata yakuta churanakuchun. Chay churaska yakuta chaymanta upianki, nisa. Chay runakunatapas rimaska: Ama killachinkichichu chay warmita, chay shipas warmita. Chasna rimaska, kamachitukuska ña kaska. Ranti chasna pay kayay tukusa, ranti Rutta kayaska chay Booz. Pay kamachirka, pues, chasna ña ama yacharka chay pay warmi kangapa chayka. Entonces ranti Rut pallaska achkata chay puncha. 20 kilo tukuta pallaska. Apasa riska Belén llaktaman, ishkusa chay muyukunata, paypa karimamapaman. Paypa karimama tapuska: ¿Imata chasna usharkanki achkata pallangapa? ¿Pipa chakrapi trabajaranki? tapuska. Chasna tapupika rimaska: Booz niska runapa chakrapimi trabajarani. Allimi kan, kachu, rimaska, chayllapi trabaja. Chasna rimapi chayllapi trabajaska. Shuk puncha ña kuti pallangapa riska. Chasnapi shamuskapi ña Noemi tapuska: ¿Kuti chayllapita trabajaran? Ari. Kuna puncha ringaparakmi chay Booz niska runa paypa chay ishkungaparakmi paypa cebada muyukunata. Chaypi puñungaparakmi. Kan kuna armanki, sumakta armarinki, ña churarinki kanpa mushuk churana, kanpa sumak asna yakukunata churarinki, rinki chayman, pero ama rikurinkichu. Kan karulla kanki, kan karumanta rikuranki. Pay mikunka, upianka, upiaska washa armanka, armaska washa ña pay siririnka puñunkapak. Paypa chay ishkuna muyu, ña ishkuska muyu maya puñunka. Kanka ranti chaki mayapi charirin pay puñuskata yachasa, nisa. Chakimanta katanata ranti hawaman patachinki, rimaska. Ranti kanka chaki mayata siririnki, rimaska. Pay chasna imasna paypa karimama kamachirka, chasna raska. Chay Booz niska runa chawpi tutapi paypa chakita chiri chari karka, pues, chay chasnama chutasa shuk runa aychata tupaska. Chay chasna tupasa manchariskanka. ¿Pita kanki? tapuska. Ñukami kani, Rut shutimi kani. Kan yapa llakiska warmi kani. Kan mana kaymanta warmi kapipas, kan ñukata yapa llakiskata rikuchiwanki. Chayrayku ñuka shamurkani kanpaman, rimashka. Ñukata yanapana kanki, ñuka kari wañupa ayllu kanki. Chayrayku ñuka maskani kanta, ñuka kari tukunkapa, ñukata yanapawankapa. Chay runaka rimashka chasna, chayta rimapi: A ver, ña yachashun, pero shuk ayllu tiyan, shuk ayllu tiyan, mayanlla ayllu. Chay runa rimasha, ñuka cuentarisha chay runawan. Si rantinayan kanman chay kanpa kari mamapa allpata, kanpa kari wañupa yayapa allpata. Chay runa mana munapika ñuka rantisha. Chasna rimashka Booz. Ari, kasilla puñuy kunan, kasilla puñuy kayllapi. Ña tutamantashitu mana pi yachachun shuk warmi puñushamushkata ñuka mayanpi, nishka. Booz, manara pi yachankapa, Booz hatarishka, tutalla ña hatarishka, chay ishkushka muyukunata kushka, 40 kilo tuputa kushka, achkata, llasha, paypa hawa churarina, ñawpa horas capa kashka, capa shina, chaypi huntachishka, chaypi huntachisha ña apasharishka. Chay warmita kushka. Ña chay paktagripi rimashka: Imasnata pakarirkanki? rimashka paypa kari mama. Ari, cuentarirkanchimi, rimarka, pero tiyan shuk ayllu. Y paywan cuentarinkapa rawn. Si pay mana rantinayapika, pay rantinka, ñukanchita yanapankapa, nisha. Chasna rimashka. Entonces pay chasna rimapi, Booz ña cuentarinkapa rishka, chay 10 apukunawan cuentarinkapa rishka. Chay cuentapi chay 10 apukunapa ñawpapi kayashka, chay runa pasarashka, chay aylluta rimashka: Noemí kuti kutimurka. Shuk paypa allpata rantichinayan. Payta yanapankapa ñukanchi paypa kari wañupa ayllukuna kanchi, ishkaylla kanchi, rimashka. Ari, a ver, rantisha, rimashka. Pero chay allpata rantishaka, chay warmiwan casarana kan, chay wakcha warmiwan. Chay wakcha warmi, chay paypa kari wañupa wawa shina kankapa, ñukanchi chayrayku chay warmiwan casarana kan, rimashka. Rantisha, chay primer wawa paypa allpa sakirinka, rimashka. Chayta mana uyanayashka shukka. Ñuka entonces mana rantishachu. Kan munashaka ranti, ranti. Chasna rimapi, ña entonces mana rantinayanki. Entonces pay mana rantinayashkata rikuchisha, sandaliata surkusha rikuchishka. Chay chasna kashka paykunapa shuk ima chayri, chasna rikuchipi rimashka: Entonces ñuka rantisha. Entonces ña chasna pay rimashka. Entonces ña chay pay yuyarirka ña Rutwan casarankapa, ña Rutwan casararka. Shuk casarashka washa, pero shuk kari wawata tuparka. Kari wawata. Chay wawata shutichirka Obed nishkata. Chay wawa sakirirka paypa kari wañupa wawa shina. Chaymanta Israel llaktamanta ayllukuna, warmikuna rimanakushka Noemita: "Ña charinki kanpa nietota, kanpa nieto kan, kanpa nieto wawa kanta yanapanka, kanta kushiyachinka", rimanakushka. Chasna rimapi Noemipas kushiyashka. Chay wawa wiñashka, paypas tuparka shuk wawata. Chayta shutichinakurka Isaí nishkata. Chay Isaí Davidpa yaya karka. Chay miray sakirirka Rutmanta miray. Y chaykamalla cuentani chay Rutmanta. Ñaña, suma historia, suma yachankapa, suma yuyankapa, ¿no? Ari, pagrachu, ñaña.